Pasado. Ne pa leader macha pasado. Siika nyangwe pasado endo. Siika nyangwe mi leader sando kintu pala nunu ato ka anu abang ahabasulo, ato ka anu abang ahabasulo pasado a. Uita holo masulo no asidi. Niika leader kapaboi. Nintu ko jarnya ambite la ineku. No khiikabodola no jarnya ari pa asila kindoa. Solo no doi sari mani. Niimi leader kapala la tuko jango pilala veji dolo ayat kato jati kalu tele neku. No khiikabo dola no jango ari pano achi bila kendoa. No singri ve ipare ve achi la do balba ke doku. Niimi leader abula niimi kogu tola buda keno ne khasu te pala. Sitan jita mo anu ama si to kage su kune. Uru jo kage su kino kune. Anu ama jo kage kune. No mi ichi mapa ne tabar to. Nor tare juta. Sista pika to. Apika pika ko. Sadi mingoru toko toku. Ina ko poisa to pataya lo. Nunu mi pura kakaya to. Kakaya kakaya kakaba ko na achi no a. Siika ijo si siika hanya mi lanjan si mi pema pane imara ne. No hoka aji hoso no chinso a. Ngo ayo, ato aji mi sio hosuno, ngo hoka aji mi o, hochio. Anya, nun siika aji mi piuk mas to ena. Cho ho sahib. Abu aga tapa ela, nu do. Siimi o, senyam lan dukan lan do tola o. Anya, ngo la to kuno chima po. Senyam lan aro ho kambula do, no hang ako tange mi lupa ma chalo. Niika o, aro ho ane mi ngo kapaya mane o. Aji adi darla do cho ngo. Ato mi o riigii riibii do wala hensiila cho duno. Cho ho. Ayo suru ebe cho. Hiika kuri du ni nyinga kamilo ni. Tala lubo ina lo imba sini ka. Ka ka ta. Acho na ko ina ka. Ja. Solo no miyu jalye but la no leader ako mi chabone. Hiika leader chabola no miyu jalye mi kam bikhala kindoa. Solo nunu jango itu la leader ako mi but chaboni. Hiika jango mi leader nunu mi kam bikhala kindoa. Hiika leader atang ka bikhala ma yo ospe nunu kam yo leader mi ayamala la hera service do kejine. Ala jido pe endo pe noko.